ہما 60 والا، کجا 60 والا؟ انیشا رپورٹ داتا، گوشی 60 نہیں تھے، آج 80 لوگ ہیں۔ اللہ پاک ء شکر ہے، احسان ہے۔ اللہ پاک ء مارا توفیق دا، ہمت دا، جذبہ دا، حوصلہ دا۔ حکومت بلوچستان، وفاقی حکومت، آ کہ یک پارٹی ء دست ء بلیک میل آں۔ سردار اختر جان ء دست ء بلیک میل آں، کہ ایشانی گپاں گوش مدار۔ بلوچ ء نمائندہ ما ایں۔ سردار اختر گوں وتی پارٹیاں بچاری، بلوچ نہ؟ اے بلوچ نہ؟ بلوچانی نمائندہ کا؟ بلوچ، شما بلوچ نہ؟ کم دست چستے، شما کجا گئے؟ میانوالی؟ بلوچ دست چست نہ کنا، پر میانوالی ہے کہ شما۔ شما سجی شما۔ آ پشت والا۔ شما اوشتاتگ ئے۔ شما۔ بلوچ، مئے لیڈر مولانا ہدایت الرحمان صاحب، اختر مینگل نہ، حمل کلمتی نہ، مولانا ہدایت الرحمان۔ انشاءاللہ ما کامیاب ایں، مش پیسرا گو کہ اللہ پاک ء مارا کامیاب کتا، ما انشاءاللہ دیوال ء گندگ ء ایں، کامیابی مئے مقدر انشاءاللہ۔ اللہ پاک مارا کامیاب کا۔ بھئی مردم وت پیدا کا، اے حیران ء، پریشان ء۔ مرچی دعوت داتے ء بیائے ریلی ء، مارا 10 پس تیار ء، آئیے پس پیسگا مردم ادا۔ 10 پس پتکے مردم بیائے، سجیں مردم ادا کہ نی مردم تئی پس ء ورا بھی من کر رکھا ہے۔ تئی پس ء ورا بھی ہم ادا کایا۔ ٹرالر مافیا ء خلاف، منشیات فروشانی خلاف، بارڈر مافیا ء خلاف، اے ظالم و جابر حکومت ء خلاف ما انگت دل ء وش، مارا وزیر اعلی ء، وزیر اعلی کہ کرش کا، 15 روچ ء وپسی۔ 15 روچ ء وپسی، پاد نہ۔ وتی برات پدا تربت ء یل داتا کہ ہفتگے 3 کروڑ منا بگر، ڈیزل ء بھتہ بگر منا بدے۔ ہفتگے 3 کروڑ بھتہ گرگائی پدا۔ ٹرالر ء بھتہ بئے نہ۔ ہفتگے 3 کروڑ اکاؤنٹ ء روگ ء۔ کوسٹ گارڈ ء بھتہ الگ، ایف سی ء بھتہ الگ، کسٹم ء بھتہ الگ۔ پورے کوسٹل ہائی وے ء بھتہ خوری ء پورے یک نظامے بنائینتگ ء۔ نام مارا بھی معلوم ہے، نام کئے کئے، نام ء بھی زانیں۔ پسنی زیرو پوائنٹ ء کئے گئے، نلینٹ زیرو پوائنٹ ء کئے گئے، بدوک ء کئے گئے، حب ء کئے گئے، اوتھل ء کئے گئے، جیونی ء کئے، سجینانی نام ما زانیں۔ آ بھی بلوچ لاتے، میر، بھتہ خوری میر۔ نام کہتے میر۔ زانا چی ضروری ہے تو زیادہ دوسری کا میر ہے بھائی۔ کوسٹ گارڈ، کوسٹ گارڈ، اچھے شوقی انگریزی نام داتے ہیں، کوسٹ گارڈ، ساحل محافظ۔ یہ روگن گارڈ ہے۔ کوسٹ گارڈ، روگن گارڈ، کوسٹ گارڈ، ڈیزل گارڈ، کوسٹ گارڈ، بھتہ گارڈ، کوسٹ گارڈ، ساحل حفاظت۔ دگہ انچیں دگہ کوسٹ گارڈ ء دگہ ساحل محافظ ء بہ بی ما جوڑ بیں۔ ٹرالر دریا ء، اے واجہ چہ وردی والا استاد، دریا ء حفاظت ما کنے۔ چٹنی و پاکستان 73 ء آئین ء منع ہے۔ 73 ء آئین ء چٹنی منع ہے۔ شما غیر آئینی کار ہے۔ گوشی ما انڈیا ء آبدوز آپ ء چیر ء، آبدوز کہتے انڈیا ء ما آئی ء چار گندے، او سربر ء ٹرالر ء نہ گندہ۔ دریا تے چیر ء، ہمارے پاس ایسا ٹیکنالوجی ہے، ہم سمندر کے نیچے انڈیا کے آبدوز دیکھتے ہیں۔ شاباش، بڑا ترقی کیا ہے، لیکن ٹرالر نہیں دیکھ سکتے۔ ہماری جو ہے اوپر والا نظر کمزور ہے، نیچے والا نظر بہت تیز ہے۔ ٹرالر نہیں دیکھ سکتے جی، کیوں نہیں؟ کیوں نہیں؟ جی، وہ ڈاکو ہیں لیکن پاکستانی ہے۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ اور ڈاکو پاکستانی ہے، اس کو معاف ہے۔ ہم لوگ کون ہیں؟ انڈیا والے؟ ہم ہندوستانی ہیں؟ یہ ماہی گیر انڈیا والے؟ مئے باری کہتے ہیں جی، صحیح ہے، بالکل، آپ بھی پاکستانی ہیں، لیکن۔ جی کیوں لیکن؟ وہ ڈاکو باری لیکن نہیں، مئے باری لیکن، میں کہہ رہا ابھی سے شناختی کارڈ پاکستان ہے کہ کوئی گار ہے کس کا ہے؟ یا سنا کشان۔ یہ بھائی کس کا بھی پاکستانی شناختی کارڈ ہے؟ ہمارے جیب میں بھی پاکستان کی شناختی کارڈ ہے۔ صرف ڈاکو پاکستانی ہے، صرف چور پاکستانی ہے۔ جی، گوادر پورٹ جو ہے، گوادر پورٹ سے پاکستان ترقی کرے گا۔ گوادر پورٹ ہوگا تو آپ کے پائپ کے اندر پانی نہیں، دودھ آئے گا۔ جب گوادر پورٹ ہوگا تو یہ آپ کے پائپ جو گھروں میں آ رہا ہے، اس میں شہد آئے گا۔ آپ کو لندن کے ڈاکٹر آئیں گے۔ ہمارے گھروں میں دودھ نہیں آ رہا، شہد نہیں آ رہا، گٹر کا پانی آ رہا ہے۔ اچھا، سنگاپور